Aytma d yessetma, ssalam ɛlikum, berrkat ditneɣ, di tamaynut uɣawas nnun n tiram "Ma rad ncc ɣassad". Rad sberrkeɣ, ncallah, yan chef lli ddan myar tiram ẓiynnin, si Taddarti Muḥemmed. Si Taddarti, mreḥba bik darna. Ṣaḥt bixir. Ma rad ncc ɣassad? Ɣassad ra nsker aɣrum n tfeyyi. Aɣrum n tfeyyi. Aɣrum n tfeyyi. المقادير؟ Tafransawiya, le pain de viande. Aɣrum n tfeyyi, rad nsker ɣ wammas n lkefta n lbegri. Rad nsker s imikk n lfelfla tazeggaɣt, tawraɣt, tiglayin nwanin ɣ wammas n waman, chapelure, aɣrum iqqurn, itseṭṭan. Itseṭṭan, wala rruz iḥukkan, huwa da staɛmaln les Japonais, uɣrum lli, ɣwad lli, aɣrum iḥukkan. Rebɛa n iwraɣen n tglayt. Zzitun ɣir la décoration, ɣir mas a ttezyan, nnca. Matalan imikk n lqezbur, lmeɛdnus. La saucisse la dinde, igan fumée, bac ad tekf le goût ifulkin. Tisent, lbẓar, d imikk n la crème. Waxxa, mas ra nzwur, ncallah, tibna? A nsker le mélange, a nsker wanna bac a t nsers gis. Ha ad nasi tifeyyi. Darneɣ ɣid lkefta, lkefta n lbegri. Menck taqriban? Neṣṣ kilu. Neṣṣ kilu n lkefta. Neṣṣ kilu n lkefta. Chapelure. Chapelure zwar. Yah. Ad nasi ɣwad bac a sen nffi hakka imikk n chapelure bac ad tamẓ, maci kulci. Ɣir imikk n chapelure. Yah. Ad nasi ifelfel zzin, ula t nsers hakka, d ifelfel ad d ɣwad. Ifelfel arumi azeggaɣ d uwraɣ. Azeggaɣ d uwraɣ. A t nbbi s lmus. Gis neḥtajja ɣir imikk d imikk, maci bezzaf. A nasi ula lmakina, a nasi ula t nsker. Le mixeur. Le mixeur. Ula t tusit, txeṣṣa-t. Ad tɛemmer cwiya ɣ wammas n Ula t nbbi imikk d imikk. Ra ng gis ɣwad ng gis, ɣwad ng gis. Men beɛd asen ng tiglay, asen ng les jaunes d'œufs. Iwraɣen n tglay. Iwraɣen n tglay. Darneɣ ɣid kkuẓ iwraɣen n tglay, yak? Ra nzayd. Kkuẓ iwraɣen n tglay. Nnca. Imikk n nnca bac ad tamẓ. Taqriban. Acku ɣayann af a ittsemma pain de viande. Yat tɣenjawt d uzgen. Yah. Nnca. Yah. Tisent. Taɣenjawt n tisent. Zuj, taɣenjawt d neṣṣ n tisent. Lbẓar. Lqezbur, lmeɛdnus. Lli nbbi. Yah. Ad daɣ nsekti, ad daɣ nini ma kullu gis nga. Nga gis lkefta. Nga gis chapelure. Lkefta, ɣiklli s nenna, darneɣ tin lbegri. Yah. Chapelure, yah, iqqurn, iẓḍan. Kkuẓ n iwraɣen n tglayt, tisent. Maïzena. Maïzena. D lqezbur, lmeɛdnus. Lqezbur, lmeɛdnus, tisent, lbẓar. Ɣilad zeɛma ma nini, darneɣ ɣid ifelfel, ɣiklli s nenna, ifelfel arumi azeggaɣ d uwraɣ, ɣir a t nbbi, tga ddayra lli tẓram. Iyyeh. Nbbi tent bac gis ikf ar asent gari imikk ur a bahra. Imikk, maci bezzaf. Bac hakka ikf imikk nsen gis. Ikfa imikk n décor. Tanyan, gis yili imikk n lexḍer s ugens. Gis lexḍer, zaḥit tferkar, zaḥit tteziyan ɣ wammas lfayt. Hati yujad. Ha wad ra t najj ammas n ɣid ar kudna nṣub. Ɣilad ra nẓḍ lmaqadir lli kan nzayd imikk n la crème. Ɣir imikk, ur is sugut bezzaf. Imikk n lqecda ṭriya. Yah, imikk. Taqriban menck n lqecda ṭriya? Ur akk gin neṣṣ lkas. Hakka, njerreb nẓer mamenk a tga. Iɣ tẓḍa. Mezyan, nmilanji kullu gis ɣayan, iḥerrek kullu gis, akun asgal, akun ẓḍa cwiya. Asen nzayd imikk n la crème, acku hat teqqur cwiya. Ṣafi. Yah, ɣilad a nasi le moule. Le moule, ma tga? Ɣ ra t nprizunti, maɣ ra t nsenwa. Nekkni nusi le moule ad, kenni darun lixtiyar, le moule n jjaj ula yujad. Ɣir ixeṣṣa leḥwayej, acku rad ittelṣeq. Tanyan, iga cckel lli riɣ. A nasi ɣwad ɣid, ad gis nffi. Rad nrar lxaliṭ lli nṣub. Lxaliṭ nneɣ s ɣid. Tẓrit tẓḍa kullu, munn gis les ingrédients, kullu munn gis. Ɣilad rad asen nzayd lexḍert, ɣilad ɣ wammas n le moule, yah, ɣ wammas hat, ɣ wammas n ufecku-ann. Nzayd lexḍert s ɣid. A stt-id kullu nasi lli gis illan. Nekkni nsker lkemmiya idrusn, neṣṣ kilu. Igum wac lli iɛemmer Ya, bac ana mn lɣar taɛ ɣrsti, a imnayn. Iyyeh. Ukan ix tqql tujad, ra nzayd ɣ wammas lmaqadir. Ɣilad nit rad as tzaydt lxḍrt, yak? Yallah, zayd lxḍrt nns. Ṣafi, ɣwad ɣir rad as tsmun. A isn nzayd ififl. Ukan zzitun is t nzayd, is tksari, yaɛni, ɣ wammas nns. Hna ḥqqa kad kfan zzitun décor. Is gis, iyyeh. Ixsr nnuɛ, ixsr bzzaf. Nnuɛ nns. Had zzit, nxlḍ. Ur as nga zzit ula walu, acku xtad tlla gis tadunt, imikk n tadunt. Tzayd gis imikk n tadunt. Akzan tura kikfa bla tifiyi, labudd a gis tili tadunt, ixṣṣa tizin ssaɛt nns, ula kikfi tifiyi yat ur txlli mzyan, labudd a gis nfk imikk ukan n tadunt ɣ wammas n tfiyi, bac ḥtta tadunt ann a gis tɛdl. Is tɛdl. Ar as takka lbnna. Ɣilad ra nsrs lmoule. Iyyeh. Ɛad nasi yat lmɛlqa. Lli s ra nsngiddi lkfta. Lkfta, tqqul lli bac a nsngadda k ɣ izdar. Ɣikan lli tẓram, a imnayn, ɣid ar nttgga lkfta d lxḍrt lli nsrwi ɣ lmoule, ar tt nsngiddi s tɣnjawt. Ha saucisse. Darnɣ ɣid saucisse la dinde. Kunni darun lixtiyar, aynna swa kku tifiyi. A nskr ɣikan. Aha, blati, ɣikan lli tannaym. Ɛad nasi yat tglayt, nasi tt s tuẓẓumt, nasi tis snat, nasi tis kraṭṭ, ng daɣ fllas. Ad nsttf tiglay nwan ɣ waman. Nsrs daɣ fllas saucisse d tfiyi. Nḥawl ma ymkn bac a stt nsak, bac ax tamẓ kullu lxir ann. Ar tt nsngiddi s lxaṭr kix kullu tamẓ. Kix kullu tamẓ. Tiɣawsiwin lli gis nga, tiglay d saucisse. Trxa lwaṣfa. Trxa lwaṣfa, tfulki. Is ka ttamẓ imikk n luqt ɣ wammas n tnwit. Taqriban 45 dqiqa. 45 dqiqa a tkka ix ra tnu. Ix ra tnu. As daɣ ng saucisse lli yagurn. Nḥawl ma ymkn bac a tt ng ɣ wammas nns. Saucisse ur a ttbayan ɣ izdar ula saucisse n izdar d lmoule. Ɣilad ar nttḥawal a tt nasi s imikk. Iyyeh. Ra ng fllas A stt nɛmmr mzyan. Ɣilad ar daɣ nttgga taskflt yaḍnin n tfiyi. N lkfta. N lkfta mélangée. Bac a nsngiddi. واش كنتي، هو هذا. Nican. Lɛbar. Lɛbar. واش كذا. واش كذا. Iga zund aɣrum n pain de mie. Pain de mie, iyyeh. Ukan iga zund lcake. Ajj a stt nssnwa, taqriban ṭṭariqa, cckl n lcake. Iyyeh. Ɛad nasi imikk ukan n waman. U xlaṣ, xtad lkfta kullu s is ntḥbu tiɣawsiwin a lli gis nga, saucisse d tglay. Max zɛma ra tasit aman? Bac ɣir islli cwiya, bac ad ur tasi lmɛlqa tifiyi. Bac tkun lisse, tsmilt. Tsngiddit is bac ad nn ur tlṣq. Nn ur tlṣq ɣ wammas n tɣnjawt. Ɣa tkun nit tstwa. Ṣafi. Afrran, mnck n darajat lḥarara taqriban? تقريبا 180 درجة. 180 درجة، يا. 45 دقيقة. يا. A stt nḥbu s A stt nḥbu s lpapier aluminium. Aluminium. Bac ad ur tḥrg. Kudna tnwa, ɣilad rad tt gis nkkis. Ya, nbbi tt ɣiklli s nra. Xtad ra stt ncc tḥma, a stt ncc tbrrd. Txdm tḥma, tḥma, txdm tbrrd. Tbrrd, txdm tḥma. Ɣilad rad ast nckcm s ufrran. Afrran ma ikun icɛl ɣilad. Icɛl ufrran 180 daraja, 45 dqiqa. A imnayn, ɣikad lli tẓram, aɣrum nnɣ n tfiyi hati nɛdl t, tẓram ɣiklli as nskr, lxḍrt lli dids nsrwi, nsttf tt, nskr gis tiskfal, lkfta d saucisse d tglay, nḥbu t s lpapier aluminium. Ɣilad rad t nckcm s ufrran taqriban 45 dqiqa, 180 daraja, ukan ilmma nurri d bac a nẓr mamnk s rad ax t tqddm si tdarti. Ɣilad ra najj xtann tnu ɣ wammas ufrran, a nzayd i lmucahidin yat cclaḍa dyal Sus. Cclaḍa dyal Sus, gis lxṣṣ d lxll d sskkr. Illa ma stt icttan s tga cclaḍa tamzwarut, illa ma stt icttan s ar gis iskar dessert ɣ laxr. Walakin nkki ka tfḍḍalx ad tg dessert, ila gis ɣir lxṣṣ d sskkr, zayd lxll, lxṣṣ d llimun waḥdatt. Lxṣṣ waḥdatt, llimun. Lxṣṣ waḥdatt. Lxṣṣ waḥdatt. Iyyeh. Hakka. Bon, a nṣawb la salade a, ṣafi ukan nfrd gis imikk, a gis nskr ɣar imikk ukan n cclaḍa, ukan nml i middn bma ḥtta cclaḍa nqdr a gis nskr dessert. Tfulki mɛa sskkr, tmmim cwiya d lxll, rah tga zund ig ɣdu, tfulki. Zkamun ɛica, dik ssaɛa surtout ṣṣif, ix tlla ɣ wammas n lfrigo, tbrrd mzyan, as a ttstwa, tfulki. Iga uma ncad. Ṣafi. Ɣilad rad nasi llimun, a t nbbi. Men bɛd ad tent-kul nkemmel s sin, tajjit tent-kul ikemmel ɣikad. Ar as-ntekkis iferkin-ns. Ar as-ntekkis iferkin-ns. Nḥawel ma amkan ad as-nekkes ɣ izddar ula afella, inna gis igur nḥiyd-as. Maci muckil. Tallitcint ad, non? Yah. Taclaḍa yad, ad tidru, ḥtta middn a teskan, ad s-twin salade d'orange à la cannelle. Tfulki, tga s lqerfa d ma zzher d ssukar. Lqerfa, lma zzher d ssukar. Ssukar. Terxa. Terxa, ur gis illi walu. Tfulki, tga ḥtta tin ṣṣif, tfulki. Ḥtta ɣila nzuz nska ɣer lmucahidin, bac as-nmel lḥaja ta din, ra ḥtta tt smuns d uɣrum ad n tfiyyi, ifulki. Ad nasi yan utebsil ɣina, walli meẓẓin. Ad as-tt-nebbi ṭrifat, ad as-tt-nebbi igzumen d uḍurni ɣika. Llimun yujad, ad nxes. Aywa, ad t necc s ṭṭariqa lli s bedda ncetta ɛadi, ad t necc s ṭṭariqa ya. Necc ɛadi, neɣ tra gis nsker lɛaṣir, tra gis nsker la salade. Salade. Dessert. Nsers-tt inna ɣ tberd, nasi-tt-id lweqt lli iḥma lḥal tcettat-tt. Atebsil yaḍnin. Lbulad ɣilad. Atebsil yaḍnin, ra gis tili ṣṣalaḍa lli tebbit sɛat, yak? Ad as-neg imikk n lxel. Rad as-neg sskeṛ. Imik n lxel d imik n sanida. Sskeṛ, sanida. Lmiqdar lli darneɣ ɣilad n salade. Ad as-t-nesḥerrek s lmeɛlaqat. Walakin ad gis tɛdal iɣ tebbi cwiya bac ad as-ikcem imikk n sskeṛ. Ad as-nṭebbi s tɣenjawt. Ad t-nesmussu mliḥ s tɣenjawin. Ur gis ngi walu. Gaɛ isɣar, sskeṛ, lxel, walakin, la salade, lxel. Walakin hati temmim. Sskeṛ, walakin temmim. Akli s-nni, taḍfi, sra tfulki. Taḍfi, tfulki. Ur neḥtajja zzwaq, ur neḥtajja walu, neḥtajja lkuzina. Waxxa ur tzewwiq, ixṣṣa ma gis iteḥkkamen, ma gis iteḥkkamen. Taḍfi. Taḍfi ma gis iteḥkkamen, ma ɣ tt tcettat. Hann teḥkkam n ɣammas n lkuzina. Walakin ukan, waxxa ukan, rad as-nsker imikk n décor-nnes. Ukan ɣik lli s tennit, ɣilad la salade ad ar tetqeddam, ya imma tga salade, claḍa ɣ luwwel, ya ar tt netqeddam, ar tt itcetta zud dessert. Zud dessert. Walakin ixṣṣa ad ilan sskun, tfeḍḍel ad tga dessert. Dessert. Ad tga ɣ laxer, ad tehḍem. Ra tehḍem lmakla. Ɣilad rad nzeyyen, nzeyyen-tt s uzman n llitcin. S uzman n llitcin, ɣir bac ad tbayen. Rad as-neg imikk n lma zzher. Lma zzher ad fellas netffi bac ad as-tesmuns rriḥt-nnes ijjan. Ma tsul yaḍnin, sul ya kul. Nasi-d lqerfa. Lqerfa. Lqerfa, fellas netffi ɣikin. Neffi-as fellas imikk n ssukar. Tentem. Ila ma nect ukan, ra tt nsers ad tberd, nasi-tt-id necc-itt. Llitcin, nsmet lqerfa. Lqerfa. Lma zzher. Ad as-nsker yan imikk n tzuzwu, taḍfi. Iqder nḥiyl nneɛnaɛ ng-as, iqder nḥiyl ng-as ɣ luwwel. Iyeh, ɛla ḥsab lixtiyar n kuyan. Ɣilad nqaḍa les salades-nneɣ, ra naggʷ s tfiyyi lli s uɣrum. Walakin is ira ad inu. Is inwa. Ɣikad lli teẓram, iman nniɣ, darneɣ les salades, darat les salades ifessusen, tin llitcin ig-as lma zzher, lqerfa, ssukar, ula la salade ig-as ssukar d lxel, inna ɣ ra tt iqeddem ɣammas n dessert ula ḥtta ɣ la salade. Ɣilad nekkis-d tifiyyi, a nẓer cckel-nnes igguran. Lḥal da siḥ ma ɣa tqeddam. Aɣrum n ḥimimo, hati inwa. Zdat. Yeqqur? Ur sul gis illi, yeqqur. Yeqqur. Ur sul gis illi waman lli ẓayli. Ad t nxwu ɣammas, inwa. Yenci zdat gis waman. Tenceft nnca. Ur sul gis illi waman, ur sul gis illi walu. Ayeh. Ɣilad ra t-id-nekkis. Ra as-d-nsak lmus i tsggiwin-ns, bac ad fellatneɣ irxu iɣ ra t-id-nekkis zɣ lmul. Ḥetta iɣ ra tẓert is inwa ɣ lmul, manik ra tskert, ad gis tḥcit lmus. Iɣ d-yiwi izdi dis kra, is inwa. Ur ta inwa. Ur inwa. Ɣilad, ur sul gis izdi walu. Walu, ur is inwa walu. Inwa. Ad t nxwu ɣammas iggen xta. Neɣ t nxwa direct, ɣammas n xta direct. Cḥal? Hakdak. Aɣrum, aɣrum, hati d yucka inwa. Ɣik lli s tennit, d pain de mie. Pain de mie, cckel-nnes. Cckel-nnes. Ad t nebbi, ad nmel i middn manik a iga ɣammas, cckel-nnes ɣ ugens. Bismillah. Ad as-nebbi taglayt. Nzaz-as tɣeggi. Maci muckil. Est-ce que tfeckel kra n maṭica? Xsani tehet. Yettejjig t maṭica. Wad a yran bahra yessusem tazzanin meẓẓin. Ayeh. Tifiyyi ad. Ad tt-nsers ɣ ammas-nneɣ. Ɣ lgeddam-nsen. Lgeddam-nsen. Gis daɣ gis imikk n lxess, bac ad tkasin zzit. Zzitun. Zzitun taseggant. Iyeh. Ma d as-yakkan lmenḍer. Bṣaḥt-k, Ssi Taddarti. الله يعطيك الصحة. Kra n tɣawsiwin ifessusen irxan, ur bahra ttamẓent afus. Llant gisent tɣawsiwin fulkin, sawa wad n tfiyyi lli igan zud pain de mie, lli s tennit. Kulci yujad taqriban ɣammas n tgemmi, iga ɣ uqrab n middn. Ixṣṣa ɣir imikk n ṣṣber, d imik lyaqin. Lyaqin, la yestasmi d manik ay teskan, ṣafi. Tbark Allah ɛlik. Bṣaḥt-k, Ssi Taddarti, tanemmirt-nnek bahra iflujjan. Aytma d yessetma, tiram-nneɣ ɣass-ad teẓram-tent, illa darneɣ uɣrum n tfiyyi, teẓram ɣik lli as-isker Ssi Taddarti, illa darneɣ les salades, teẓram-tent netti taɣarast-nsent. Wanna iran ad isaqsa ɣ kra n tɣawsa, neɣ d wanna dar kra n tannayt, l-email-nneɣ ra t tannim ɣ ccaca-nnun ɣilad, manchghassad@snrt.ma. A nsnimmer kul ma d ditneɣ itabɛan lbarnamaj-nneɣ, la dawen najj ɣ lehna d ṣṣeḥt, ar lḥalqa nna d yuckan, ixtinar.